ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ တနံၤညါအံၤဒီး လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ်ထီၣ်နွံသီနီၤ 2022 နံၣ်အနံၤ ထံၣ်လိာ်သးယဝဲကညီတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်လီၤ. အစိဒီးမ်ယွၤလၢအမူဝဲတဂၤ ကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဘၣ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ ယပုၢ်ယဝဲၢ်ယမူသကိးဒီး ပှၤလၢအကွၢ်ဘၣ်ယတၢ်ကစီၣ်ကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. ဒီးတနံၤညါန့ၣ် ယကတဲဘၣ်တၢ်ကစီၣ်ဒီးလၢ ဖဲဝဲဒၣ်မဟါမုၢ်ဟါလီၤ 8 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲပှၤမၤဝဲဒၣ်ကယံၤပံၤန့ၣ်မုၢ်နံၤနီၤ ကညီကီၢ်စဲၣ်မုၢ်နံၤ အဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်န့ၣ်နီၤ အဘူးလိာ်သးန့ၣ်ဒီး မ့ၣ်ပိၢ်န့ၣ်ပိၢ်ထီၣ်ဝဲခံဖျၢၣ်လၢ ဆူၣ်ဆူၣ်ကလဲာ်လီၤနီၤ. ဒီးပဝဲပူၤနာ်က့န့ၣ် ပှၤတဟဲဟးအါဘၣ်နီၤ ဒီးဖးအံၤန့ၣ် စစ်ကောင်စီ 67 ကြိမ်မြောက် ကရင်ပြည်နယ်နေ့ အကြိုည အခမ်းအနားအနီးတွင် ဗုံးနှစ်လုံးပြင်းထန်စွာ ပေါက်ကွဲ အကြိုညပွဲလူမလာနီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ဖိၣ်လီၤဖဲမဟါ ကဲထီၣ်သးဖဲမဟါ တၢ်ကဲထီၣ်ဝံၤပှၤဖိၣ်လီၤဒီး တၢ်ကစီၣ်လၢအယ့ၢ်ကံန့ၣ် ဖိၣ်လီၤချ့မးနီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အတကိၢ်န့ၣ် စလီဖဲဖိၣ်လီၤဝဲ စလီဖိၣ်လီၤဝဲန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လီၤတၢ်ကျဲၤလီၤတံၢ်ဘၣ် တဲဝဲလၢမ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်လၢဝဲဒၣ် တဲဝဲလၢ လဝကရုံးအထံး လၢဝဲဒၣ် လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးရုံးအထံးမး လၢမၤမိၢ်ဒ့ရူၢ်အထံး တဲဝဲန့ၣ် မ့မ့ၢ်အဝဲဒၣ် ရန်ကုန်ခေတ်သစ်မီဒီယာ တဲက့ၤလၢတၢ်ကစီၣ်သန့တၢ်န့ၣ် တဲယၤဒ်သိးလီၤ. အတၢ်ပိၢ်ထီၣ်န့ၣ် ဘူးဒီးပှၤမၤပှဲၤအီၤထံးန့ၣ် အကၠီၤစုလီၤ ဂဲး 500 မး တၢ်လၢဂဲး 500 န့ၣ်က့ အဝဲဒၣ် 500 မ့ၢ်က့မးနီၤ တၢ်နတၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ နတၢ်တဂၤဒၣ်ဒၣ် အဝဲဒၣ်လၢနကဲဒၣ် ခံဖျၢၣ်န့ၣ်က့ တမ့ၢ်က့မး ဒ်သိးသိးလီၤ. အဂဲး ဟါလၢမ့ၢ်နီၤ အကၠီၤစုဖဲဟါလၢမ့ၢ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်မ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤနီၤ. တဲဝဲကညီကီၢ်စဲၣ်ဖးအါကီၢ်ဆၣ်နီၤ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤကမၤဝဲဒၣ် 67 ဝီတဝီ ကညီကီၢ်စဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် မၤဝဲအကၠိညၣ်နီၤ မၤဆိဝဲမးနီၤ. ဖဲတဟါညါအံၤနီၤ မၤဝဲဖဲအမၤဝဲ အဆၢကတီၢ် ဖဲအဘူးလိာ်သးဒီးပှၤမၤဘူၣ်ပှဲၤဂီၤထံးအံၤန့ၣ် မ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်ဝဲခံဖျၢၣ်လၢဆူၣ်ဆူၣ်ကလဲာ်န့ၣ် လီၢ်ကဝီၤဖိတဂၤတဲပၠးဘၣ်ဝဲဒီးသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 6 သီ မုၢ်ဟါလီၤခီ 8 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ဖဲဖးအါဝ့ၢ်ပူၤ ကဝီၤဒ့လွံၢ် စ့ဝ့ၤကဝၤကျောင်းရှေ့နီၤ စ့ဝ့ၤကဝၤကျောင်းရှေ့န့ၣ် အကဲ အဝဲဒၣ် ဖၠၣ်န့ၣ် စီၤခါဖၠၣ် စီၤခါဖၠၣ် မ့တမ့ၢ်လၢ ပှၤဆါကသံၣ်ဆါအံၤဘၣ်နီၤ အဝဲဒၣ် ဖၠၣ် အဝဲဒၣ်အမဲာ်ညါအီၤထံးဒၣ် အအိၣ်ဒၣ်ဒီး ယ့ၤထ့ယဲ ယ့ၤထ့ရူနီၤ အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအဝဲဒၣ် ပၢၤကီၢ်ပလံးလၢ ကလါကၠီမး ကလါကၠီန့ၣ် မီၤတဘံၣ်ကရူအီၤထံးန့ၣ် မ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ခံဖျၢၣ် ဆူၣ်ဆူၣ်ကလဲာ်နီၤ ဒီးဖဲမ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်အလီၢ်ခံအံၤန့ၣ် 67 ဝီတဝီ ပှဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤမၤဝဲကညီကီၢ်စဲၣ်မုၢ်နံၤတၢ်လီၢ်အဂီၤထံး ကစီၤစုလိာ်သးအိၣ်ဝဲဒၣ်ထဲ 500 ဂဲးန့ၣ်လီၤ. 500 ဂဲးဒီး အဝဲဒၣ် 500 မ့ၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလီၤ အမ့ၢ်စှၤတကဲးမး မ့ၢ်ထိၣ်လၢမ့ၢ်တဂၤန့ၣ် ပာ်လၢအဝဲဒၣ် 500 မ့ၢ်န့ၣ် ဟါလီၤမ့ၢ်တနီၤနီၤ အဝဲမ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်အဝဲ 67 ဝီတဝီ ကညီကီၢ်စဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတၢ်ကအိးထီၣ်ဝဲအမူးအံၤနီၤ ခဲအံၤန့ၣ် မ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်ဝဲဒီး သ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲသနာ်က့န့ၣ် ဘၣ်ယိၣ်လၢပှၤကပျံၤကဖုးတၢ်အဃိဒီး ပှၤဂဲၤကလံၣ်ဒိတဖၣ်န့ၣ် တမၢဝဲအကပတုာ်ဘၣ်နီၤ မၢဝဲအဆဲးဂဲၤကလံၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်ဝံၤတဘျီဃီ မၢဝဲပှၤမၤပိၢ်ထီၣ် မံဆူမံဘါနီၤ ပှၤမၤပိၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် ဘၠၣ်အိၣ်သ့ၣ်နီၤသ့ၣ်နီၤ တဘျီဃီန့ၣ်လီၤ. ပှၤမၤသီၣ်ကျီၣ်ကျဲဒ်သိးမ့ၣ်ပိၢ်ပိၢ်ထီၣ်အသိးန့ၣ် ဖးအါလီၢ်ကဝီၤဖိတဂၤတဲပၠးဘၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖးအါဝ့ၢ်ပူၤအံၤန့ၣ် ဖဲတဟါညါအံၤန့ၣ် 6 သီ 11 လါ 2022 နံၣ် မုၢ်ဟါခီ တၢ်မၤဝဲ 67 ဝီတဝီန့ၣ် အမူးသးဖှံအကၠိညၣ်အံၤန့ၣ် ပှၤတဟဲဝဲဘၣ်လီၤ. ပှၤတဟဲဘၣ်ဒီး ဘှ့ၣ်ဘီၣ်ဃ့ထီဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲလၢ အဝဲသ့ၣ်အကရၢကရိ မၤမုာ်မၤပျီၣ်အသိးန့ၣ် သ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ခဲခဲအံၤန့ၣ် BGF တဖၣ် ဟးဆှၣ်ကွၢ်ဝဲတၢ်လၢဖးအါဝ့ၢ်ပူၤအံၤန့ၣ် လီၢ်ကဝီၤဖိတဂၤတဲပၠးဘၣ်ဝဲ ယၤကိာ်တၢ်ကစီၣ်သန့န့ၣ်လီၤ. အမၤနာ်က့ပှဲၤနာ်က့န့ၣ် အဝဲဒၣ်ပှၤတလဲၤဘၣ်နီၤ. ပှၤတန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကရၢကရိန့ၣ်နီၤ တၢ်လၢ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအခ့အပှၤန့ၣ် မၤဘူၣ်မၤပျီၣ်မၤမုာ်ဝဲဒီး မ့ၢ်ပှၤဂၤန့ၣ်တဟဲဘၣ်နာ်က့ ပှၤကဟဲနာ်က့တအဲၣ်ဝဲဒၣ် လၢကယါအါန့ၣ် ပှၤတလဲၤဘၣ်န့ၣ်လီၤတံၢ်လံ. တၢ်လဲၤန့ၣ်ကကဲထီၣ်သးအိၣ်န့ၣ် ပှၤသဝီဖိန့ၣ်သ့ၣ်ညါထီၣ်ဝဲနာ်က့ ပကွၢ်လၢတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ကကဲထီၣ်သးန့ၣ်သ့ၣ်ညါမး. နာ်က့အမၤလၢမ့ၣ်ပိၢ်ယါန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ယါလဲၣ်ဒီး ကဘၣ်မၤသီၣ်မၤသဲန့ၣ်မးနီၤ. အထံၣ်ယါမုၢ်န့ၣ် နမၤသံဘၣ်န့ၣ် ပှဲၤပူၤန့ၣ် နကလဲၤမၤဖှီၣ်လၢပှဲၤပူၤဒီးသံတဒူဖိသဝီဖိဒီးနီၤ, မ့ၢ်သံဒူသဝီဖိဒီး ပှၤကတဲနၤလၢနမၤ အကၠၢဖဲၣ်ဒီးနီၤ. မၤတပျုၢ်မၤတပျီၢ်တၢ်ဒီး တကလဲၤတၢ်သးကန့ၣ်က့, နကဘၣ်မၤကန့ၣ် လီၤတဲာ်နကဘၣ်မၤသီၣ်မၤသဲက့မး မၤသီၣ်မၤသဲက့ အဆဲမ့ၢ်ပၢၢ်န့ၣ် ဘၣ်မၤလၢ အဝဲဒၣ်ခိၣ်ဒိၣ်နၢ်လဲၢ်တဂၤဂၤယၤန့ၣ်မးနီၤ. မ့ၢ်မၤသီၣ်မၤသဲဘၣ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢ ကယံာ်ပံၤန့ၣ် အဖးအဝ့ၢ်န့ၣ် မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်လီၤနီၤ. တၢ်ဒုးတၢ်ယၤဒီးယၤန့ၣ် အဖိသၣ်ယၤန့ၣ်မး နကဘၣ်မၤဆူၣ်ထီၣ်မ့ၢ်ဒံးဧါ. အနီၢ်နဘၣ်လဲၤတ drone န့ၣ် မၤပှဲၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် လဲၤန့ၢ်တန့ၢ်တၢ်နီၤ သးဝါလီၤနဖျၢၣ်က့ဖျၢၣ်နီၤ. မ့တမ့ၢ်လၢ drone ဘၣ်န့ၣ် သိးပတဲန့ၣ် ခးဃီၤလၢဝဲဒၣ် ရှီၣ်တဲၣ်ဒိန့ၣ် ခးလၢယံၤန့ၣ် ရှီၣ်တဲၣ်ဒိလဲၤဖးယံၤညါ နအိၣ်ဖးယံၤကံၣ်အိၣ်လၢတၢၢ် 10 20 လဲၤန့ၢ်ကၠီဧါ, အတၢၢ် 20 ဒီးကံလိ 30 ဒီး, ကံလိ 30 တ တဲယီၤမး မ့ၢ်အကီၢ်တၢၢ် 10 ဖျၢၣ်န့ၣ် လဲၤတုၤမး နအိၣ်တၢ်လီၢ်တီၤတီၤတီၤန့ၣ် နဒုးယိၤနီၢ်နီၢ်တဖျၢၣ်ခံဖျၢၣ်န့ၣ်, အန့ၣ်ခါဒီး ယူၤလီၤလၢပှဲၤပူၤဒီးသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ် ဘၣ်ကၠီၤသူဘၣ်ကၠီၤဝဲဒီးယၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်. တၢ်ပှဲၤဃီဒီး တၢ်နမုၢ်တရခုၣ်ဘၣ်န့ၣ် မၤပှဲၤဒီး နသ့ၣ်ညါမးနီၤ. ပှၤသ့ၣ်ညါဝဲဒီး နမ့ၢ်လဲၤဖီၣ်ညါဒီး လီၤတဲာ် နအဲၣ်ဒိး ပၣ်ဃုာ်ဒီးပှၤကျါဒီး နမ့ၢ်ကဲထီၣ်သးမံၤဒီး နဘၣ်ပၣ်ဃုာ်န့ၣ်နီၤ ပှၤတဲယၤန့ၣ်မးနီၤ. အဝဲတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ဒ်သိးပထံၣ်ပဟးထီၣ်န့ၣ်နီၤ, တၢ်ကစီၣ်တခါ ယတဲဘၣ်ဃး တဘိးခံဘိးသၢဘိးလံနီၤ ဘၣ်ဃးဒီးကယံာ်ပံၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ. အထီၣ်ခိၣ်တဲန့ၣ် တၢ်ကမၤဝဲကယံာ်ပံၤန့ၣ်န့ၣ် ကကကဲကဲနီၤ. ဘၣ်ဒီးတၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢ တဘျီဒီးတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်လၢတၢ်တနံၤညါနီၤ ခဲအံၤန့ၣ် ဟဲလၢအညါ မ့ၢ်အီၤလၢန့ၣ် ကဟဲလၢအကစၢ်လီၤနီၤ. ကဟဲလၢဟံၣ်ဖိဃီဖိ ကဟဲသူၣ်ဖှံသးညီ ကဟဲထံၣ်လိာ်သးဒီးဝဲဒၣ် ပှၤကယံာ်ပံၤန့ၣ်ဖိမးနီၤ. ပှၤဝဲဒၣ် ကညီကီၢ်စဲၣ်ဖိသ့ၣ်မးန့ၣ် ကဟဲပျးမဲာ်ပျးနါယါနီၤ. ကမၤဆူၣ် အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်ထီၣ်ဝဲအဂံၢ်အဘါယါန့ၣ်မးနီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲဒၣ် ကယံာ်ပံၤန့ၣ်ဒီးတၢ်ဒုးတၢ်ယၤကဲထီၣ်ဆူၣ်နီၤ. တၢ်ကဲထီၣ်ဆူၣ်ပှၤသံအါမးတအါအါကတၢၢ်လီၤ ကယံာ်ပံၤန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ပကွၢ်န့ၣ်. လၢအဂၤန့ၣ် တဲနာ်က့တၢ်ဒုးန့ၣ် ဒုးဖျၢၣ်ဒိၣ်နာ်က့န့ၣ် အလူၤဝဲဒၣ် ပှၤကညီတၢ်ဖီၣ်စုကဝဲၤတတုၤဘၣ်နီၤ. ပှၤတၢ်ဖီၣ်စုကဝဲၤန့ၣ် အဝဲမ့ၢ်တဲန့ၣ်ဒီးလၢညါညါလံမးနီၤ. အဝဲဒၣ် ပှၤသူၣ်ကၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်န့ၣ် သူၣ်ဆူၣ်သးဆူၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအအဲၣ်ဒိးဒုးတၢ်န့ၣ် ဘူးကဂၤလီၤမးနီၤ ဘူးကဂၤလီၤ. အဝဲဒၣ်အညါဘီၣ်ဂ့ၤ အညါပှၢ်ဂ့ၤ, အကၢ်န့ၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲအတၢ်ပညိၣ်န့ၣ် တဆဲဃိန့ၣ် ဆဲးပျၢ်မးနီၤ နီၢ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ် အတၢ်ပညိၣ်န့ၣ် လၢနခါလီၤ. အကဟဲမၤကယံာ်ပံၤန့ၣ် ကဟဲသူၣ်ဖှံသးညီန့ၣ် အမ့ၢ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်လၢနခါအီၤ, မ့ၢ်အီၤလၢန့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့န့ၣ် တဲဝဲကဟဲမ့ၢ်အကဟဲ မ့ၢ်ပှၤပိၢ်ထီၣ်ဒီးမုၢ်နၤခံဖျၢၣ်လီၤဒီး မ့ၢ်အကပျံၤဝဲဒၣ်က့ၤ အတပျံၤဘၣ်. ယဆိကမိၣ် အကတပျံၤဘၣ် မ့ၢ်ဘၣ်လၢအဟဲန့ၣ်ဟဲသ့လီၤ. ဘၣ်လၢမ့ၢ်ပှၤပိၢ်ထီၣ်ဝံၤဝံၤတထံၣ်ဃီန့ၣ်, အဝဲဒၣ် ပှၤဂဲၤကလံၣ်ပာ်ဝံၤဒၣ်န့ၣ်ယါ တၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်အိၣ်ပတုာ်မးဝဲ. အဝဲဒၣ်မ့ၢ်ပှၤဂဲၤဘျီ ကသူကိးမတီၤဘျီ မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤဒိၣ်ပိၢ်ထီၣ်ဒီး နတဲမ့ၢ်ဆူမ့ၢ်ဘါန့ၣ် တဒူၣ်တဒီးဒ်သိးဝဲဒၣ်, မ့ၢ်ပှၤပိၢ်ထီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်လဲၤမ့ၢ်ပိာ်ကလုၢ်ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဆူမ့ၢ်ဘါန့ၣ် ပှၤပိာ်သးယမး. မၤသးပှၤတပျံၤတၢ်ဘၣ်မးနီၤ. အမၤသးအမုၢ်အပျီၢ်အံၤန့ၣ်, အတၢ်မ့ၢ်လီၤနကီၢ်လၢ အဃီၤထဲတဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ နီၢ်နီၢ်ကီၢ်ကီၢ်တဖျၢၣ်လၢအကျါဒီး ဘၣ်ဒီး အကပတုာ်ဝဲယၤန့ၣ်နီၤ. နကနၣ်လၢ အတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်န့ၣ် တဲလၢ အတပတုာ်ဘၣ်ဒၣ်ဒ်သိးအတပျံၤဘၣ်န့ၣ် နကနၣ်န့ၣ် နကျိနပှံၤထီၣ်နီၤ. ဆိကမိၣ်ဝဲလၢ အတၢ်ပှၤမၤတၢ်လၢမ့ၢ်တၢ်န့ၣ် ဒ်သိးပပၢ်ဒ်သိးပတၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲးန့ၣ်, မၤန့ၢ်ဝဲလၢ အနီၢ်ကီၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ် အဃီၤထဲတဖျၢၣ်, လီၤလီၤတဖျၢၣ်အကျါန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ယလဲၤတဘၣ်ဒီးယၤနာ်က့ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. တဲသ့နၢ်ပူၤလၢအဝဲန့ၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ် မ့ၢ်ကန့ၣ်မး မ့ၢ်နၢ်ဟူဝဲတၢ်ကစီၣ်ကန့ၣ်မးန့ၣ်ဘၣ်နီၤ ပှၤကနၣ်တၢ်ဖိန့ၣ် ကသးကမုာ်က့ၤမးနီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ပှဲၤပှဲၤအံၤပှၤစၢၤလီၤနီၤ. စံးဘျုးပမိၢ်သရၣ်သမါလၢကွၢ်ယတၢ်ကစီၣ်အံၤမးနီၤ. အိၣ်ဆူၣ်လၢကမၤန့ၢ်အီၤကဲပဒုၣ်ပဒါ ကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးလီၤ, တၢ်ဘျုး.